السلام علیکم، بہٕ چھُس تُہُنٛد دوست عرفان، تُہۍ چھِو میٲنۍ مہمان تہٕ بہٕ چھُس تُہُنٛد میزبان۔ تۄہہِ آسیو پتہ زِ آز اوس 12تھس رِزلٹ۔ واریاہو بچو أنۍ 400 پلس مارکس، اڑیو أنۍ 450 پلس مارکس، یعنی کہ ساروی أنۍ اصل مارکس اور سٲری چھِ وٕنکیٚس ماشاء اللہ خۄش۔ لیکن آز کرو أسۍ تٔمِس کورِ متعلق کتھ، ییٚمۍ 99.2% مارکس أنۍ۔ یہِ چھےٚ روزان اننت ناگس منٛز۔ ناو چھُس حفصہ یوسف۔ تُہۍ وٕچھِو گۄڈٕ أہٕنٛز موج کیٛاہ چھےٚ وَنان، أمۍ کیٛاہ ووٚن، أہٕنٛزِ بیٚنہِ کیٛاہ ووٚن۔ ویٖڈیو کِلِپ وٕچھزیو اینڈَس تام۔ باقٕے چینل چھو نہٕ سبسکرائب کٔرمٕژ، چینل کٔرزیو ضروٗر سبسکرائب۔ وٕچھِو تُہۍ گۄڈٕ یہِ ویٖڈیو کِلِپ، ویٖڈیو وٕچھزیو اینڈَس تام۔ میرا نام حفصہ یوسف ٹاک ہے اور میں بٹہ گنڈ ویری ناگ کی رہنے والی ہوں اور میری اسکولنگ گورنمنٹ گرلز ہائر سیکنڈری ویری ناگ سے ہی ہوئی۔ جی، تھوڑی بہت نروسنیس بھی تھی رزلٹ کو لے کے، بیکاز ٹینشن ہوتی ہے، مطلب جب آپ کا رزلٹ ہوتا ہے تو، جب پھر رزلٹ نکلا، میں نے جب اپنے مارکس دیکھے تو بہت خوشی ہوئی اس وجہ سے۔ بیسکلی جب میں نے واٹس ایپ اپنا کھولا تو اس پر ایک میسج آئی تھی کہ آج 12ویں کا رزلٹ ہے۔ تو میں گھر سے، میں نے لاک کیا تو پھر یہاں آئی، لیکن ان کو میں نے فیل نہیں کیا، ان کو میں نے کچھ نہیں بولا کیونکہ آلریڈی بچے نروس ہوتے تھے، تو اس لیے میں نے یہاں کوئی بات نہیں چھیڑی۔ لیکن میرے دل میں یہ خوشی تھی کہ مجھے اطمینان تھا کہ یہ بڑے کامیابی لے گی ان شاء اللہ، کیونکہ یہ لڑکی ویسی ہے، اس نے کبھی فالتو ٹائم اپنا ویسٹ نہیں کیا، فالتو بچوں کے ساتھ اس کا اٹھنا بیٹھنا نہیں ہے، کسی کے گھر میں آنا جانا نہیں ہے، بس اپنے کام سے کام۔ اور یہ لاسٹ والی ہے، چھوٹی والی بیٹی ہے، لیکن یہ سب سے ٹاپ اس نے کیا۔ ویری ناگ ہائر سیکنڈری میں یہ دوسری بیٹی ہے ٹاک خاندان کی۔ پہلے وہاں میری بیٹی نے، باذلہ ٹاک نے ٹاپ کیا تھا، تو اب دوسری بہن نے وہاں ٹاپ کیا۔ تو اس میں IMI جو ان کا اسکول ہے، ان کا بھی رول اس میں اچھا رہا، ٹیوشن والوں کا بھی اس میں رول اچھا رہا، اور خاص کر یہ بچے، کیونکہ یہ اپنا ٹائم کسی کے لیے ویسٹ نہیں کر رہی۔ چاہے کچھ بھی ہو، چاہے کتنا بھی ہو، کیا بھی ہو، لیکن نا، ان کے دماغ میں ہے ہی نہیں کچھ بھی نہیں کہ مطلب وہاں جائیں، یہاں گھومیں، وہاں گھومیں، اپنے کام سے کام۔ اور خاص کر ان کا باہر اندر جانا، باہر جانا تو ان کے دماغ میں ہے ہی نہیں وہ۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ جب بچہ اس کے اوپر یہ اسٹریس دے گا زیادہ پڑھائی پر، تو آٹومیٹکلی تو وہ کامیاب ہوگا ہی، کیونکہ جب اس کے ذہن میں کچھ ہے ہی نہیں دوسرا کویسچن۔ وٕچھِو تۄہہِ یہِ ویٖڈیو کِلِپ۔ أمِس چھُس بہٕ واریاہ تہٕ واریاہ مُبارک بٲدی دِوان زِ أمۍ کٔر بِچارِ ییٖژاہ محنت اور وٕنکیٚس میلیو اَمیُک پھل۔ وٕنکیٚس چھِ أہٕنٛدۍ گرِکۍ تہِ خۄش، وٕنکیٚس چھِ یہِ تہِ خۄش، وٕنکیٚس چھِ أہٕنٛدٮ۪ن گرِکٮ۪ن أمِس پٮ۪ٹھ فخر۔ اَمہِ مٔزیٖد أنۍ واریاہو 98%، اَڑیو أنۍ 99%۔ فی الحال أمۍ ٲسۍ أنۍمٕتۍ 99.2% مارکس، تَمے موٗجوٗب ہٲوو مےٚ یہِ تۄہہِ۔ أمِس مُتعلِق کیٛاہ چھِ تُہۍ وَنان، تہِ ؤنۍزیو کمنٹ سیکشنس منٛز۔ چھِ مےٚ اکھ گُزٲرِش، اکھ چینل چھےٚ یتھ ناو چھُ کَلہٕ خراب صوب، اَمِچ لنک چھےٚ مےٚ دِژمٕژ کمنٹ باکسس منٛز۔ مہربٲنی کٔرِتھ آز کٔرِو میانہِ موٗجوٗب یہِ سبسکرائب۔ یہِ بِچار آو مےٚ گرٕ، بیٚیہِ چھُ مےٚ یہِ دوس، دوٚپُن یہِ چینل کرنا تہٕ سبسکرائب۔ مےٚ ووت واریاہ کال یوٗٹیوٗبس پٮ۪ٹھ، مےٚ چھُنہٕ سپورٹٕے میلان۔ یہِ بِچار چھُ واریاہ غریٖب۔ باقٕے أمۍ سٕنٛز چینل کٔرِو ضروٗر تہٕ ضروٗر سبسکرائب، لنک آسہِ کمنٹ باکسس منٛز بیٚیہِ ڈسکرپشنس منٛز۔ باقٕے اتھ مُتعلِق کیٛاہ چھِ تُہۍ ونان، تہِ ؤنۍزیو کمنٹ سیکشنس منٛز۔ باقٕے میٲنۍ چینل چھو نہٕ سبسکرائب کٔرمٕژ، سبسکرائب کٔرزیو ضروٗر۔ باقٕے دِیِو اجازت، اللہ حافظ۔